Okay, so da van dem ve huna ne via chu. U fa er usu ngu ga nahan shi ka tsen yô NEPA ngu hide usu ga. So mba yô usu ga je kuma yuri ni ngi ga kwagh la. Wo, tutele ma. Una ikpa me hira wase we. Nahan kwagh u teman ngu hana, shin u kile ikyôn mutsen ki wou? Kwagh u teman ngu lu hegen ga. Ngwe mu mapega kpa ngwe yange. Nahan ka ape m hira managing je. Tile. Kwagh u teman ngu hen ya wou ga? Hegen ngu lu ga, no da kra, une kra lu ga cii ga. Hegen ya ngu ga. Hey, Jesus. Tile yô, u fa kwagh happen no. Hey, gwele. U mough, u da turn from Benue Links. U turn from Benue Links, se zende zan zan, se va zua wan dog nya she. Se mough hen dog nya de, nya yinda ve se by the riverside. Se va hingir for how many hours? Nahan se va mough, i va ve se sha gbenda, se zende, se zende, se trek. Ne journey mough from Benue State to va nyôr hen Lagos. De se trek zan zan for more than 1 hour cii man va nyôr hen ya hen. One. Then se va nyôr ne kwagh u teman môm môm hen ya wou ga. This is Lagos. Shine your eyes. U va nyôr Lagos nahan va me tese we. I come up with that hen Lagos. U fa. Ka first assignment me tese we hen Lagos je la. Ka kwagh m nenge we jini nahan me tese u. Assignment. Ngere mi yem na hai. Tile. Ah, u ka lu ne sense. Tile. Or nan ngu va from a trip, or ngu va from a journey. Ka hen wou, ka nyian ne gba u tesen akaa a Lagos? Na lu anyo bubu me lu yan lu yan mo ye ga mo ka o u da se mva o tu mo me. E go la me na hana. Tile yô. So kwagh ola go da hen go. Wait. Kwagh ngu tu mo ku tôô photo in fine houses, fine chairs, TV, we see baby look you. Almost now with very fine and luxurious cars. Now, motor mba doon mba hana? Because me m va nyôr hen park, m expect him order to in one of your cars. Nenge, Wan Gaav, nenge, mba la ka fake life, ka see you, ka one man, he agree. I keep up package you. Actually, nyôr higher level am na wetanga. So, kuma level kwagh mba, utsene mba, ha ti. So ngu a kwagh môm môm ga. Ngu a kwagh môm môm ga, polu ne ka kwagh wou lu ya. Facebook, akaa la ka u posting hen Facebook. Like a problem, Angela. Akaa la ka u posting hen Facebook. Like, where are those things? What's among this one was serious, though. Alu question, na mo ka yin ga. Alu doo by them so by doing. Do curtain hen mo ta nya. Eh? They do no popular, do hen mo. They do mo, ta hen inya ya. Ngu ka. That's gambe kpa hen ya ne ga. Mo kaa cii ga van, ingin hira lu je. U va hen Lagos, what do you tell me? U ngu hen Lagos for how many years? Gambe kpa ngu ne tan sha mi ga, ka curtain. U fa nyu mo tom mo twana de. Tile, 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 curtain ba ja recognize. There's no over one year lu ne roof je sha da yam curtains. Mba wanger ha she ku wele video ku ve camera or any video nahan i lu curtains ba ma shi kwagh ne tesen. Ma you intimidating yô ki ya. No me intimidate u ga, nahan so ve lu intimidate them la ko. No ka mo ne intimidate. U va hen Lagos, what do you do? For how long you tumble? U da ve you ne kiri ne. Hey, je ka tan sha gambe. U soo gambe ga. No ke ka ya ga Lagos. U va va Lagos, soo u nenge er i lu yô. So ya tiri hela me ne bu me kaa. Nahan u ker mlu yô, u wa ya mi on me. U va ka nenge er i lu yô de la me ne kaa ha ya la ga. Shi mo mo de er tom fon yila mama shi. Papa nahan we kaa ape shima la lu hen Lagos ne ga. Kuda ma ya o. Kuda ya gbe hide yem nyôr Benue Links ya nyôr flight ni yô. Ha! Mbe soo ga da va ha ya di nahan ma ba ya di. Ne be zigi hide va a mi hen ya ne. Wan Gaav. Wan Gaav. Brother. Va hen. Ka nyi kwagh sha we, m va nyôr Lagos nahan mo de ka yila mo Wan Gaav ga. Mo iti yam hegen ka Dorcas. Yila mo Dorcas, u fa mo as Dorcas. We, mo m live fake life, we iti ka Dorcas. Iti you ka Dorcas ga. Baba ba ko Dorcas nahan Wan Gaav zwa yila we Dorcas. Mo neighbours ne ungwa ko Wan Gaav la. Mo iti yam ka de ko Dorcas. Wan Gaav, iti ka Wan Gaav. Mama yange yila Wan Gaav, Wan Gaav. Nahan u yila Wan Gaav me lumun ga, nahan ka we u answer Wan Gaav. Ka an u lu yilan? Kwaghyan sho. Una iyough ki u va a mi ne ga. Hen ka food basket of the nation. Iyough ba je. Ko kwagh hen Otukpo. Ngwa ka kwagh ba iyough inu ku ba ga. Una iyough ki nga bo se yan ki ya ka taver we wo. Eh? De me lôô. U tôndo iyough ki, u tôndo môm u ta. U pav môm u ya. Hegen ne bo se yan u is scarce. Hey God. Ke gwere. Tile. Ka mo m va a kwaghyan ne shin ka mo m va a mi ga? I ye kwaghyan hen Lagos nahan ga wa. Ka mo m va a kwaghyan ne, mama wase se va yan ne ga, ngwa nan mo tindi sha kwaghyan mo iyough yam m za ke Tiv. M za e ve mama u va nan mo tindi sha mi. I don't understand. Nenge iyough kin nahan ga m kaa we iyough kin ba ko yan ki scarce. Come on, come on. Oh, I understand. I see what you are trying to do, that is, u ngu nôngon u manage kwaghyan a de been ga because u ngu a inyaregh ki da yamen kwaghyan no ga, nahan u ngu a inyaregh ga. Nahan chokeri gba ape this short yam, I divide it into six or 100. Shin u tôô kwe ne va a mi va nyôr. Mo m ya kwaghyan a kuma mo because ka mo m za ke Tiv ve mama kaa se za kulu e ko shi ka mo iyough yam m za tim da e kwaghyan shi ka mo m tôô from Benue State m va nyôr a mi Lagos. So we u ngu a inyaregh ki yamen kwaghyan ga, that is on you. Mo me ya kwaghyan a kuma mo. Aluer ya u yan ga nahan me ya, ha ya kai. Me ya kuma. Mo me ya kwaghyan a kuma. Alo ya kai gona kwa ya bu ya me am ka mu shi kwa lo. Why did I even come to this Lagos? Come ka Lagos, we ba ba ko hene tinde hen Lagos. Ka ko hen ya ga. Hey! Fake life, fake life, fake life, fake life. Ko fake life ko hela go. Fake life. We be aka wa tondo she you no jiki mo mbia. No. Ha! Gas shon bee zana. Gas bee. Oh. Ah, be sma ga da va hen Lagos, na ma m va hen ga. Ko una ya mam de wo sa ma m lu hen ya. No a kenger mo, no a kenger mo ne be dia mo ye. Hey. Kpa uma na ba mo easy ga. Oh, ene big boy on Facebook. Ah ah. Brother, ka nyi u lu eren na? Na za wo kai. Ka kwagh u tema wou ne ga. Tema inya. Ku ve wo he, he mu ye na, na de mo kam tema. Tema inya. Ah, m vôr kpôô kpôô. Ka kwagh u lu eren ne. Kwa ko mu ye mi hinde m er video. Kua TikTok, kua Facebook. Yô ve fa er we ngu man red wine. Ka pe mo he gere lu je. Ka se za shi really ve na sa kwa ka na. Ni mi ya. Una ya ya m za event kile ye really ve ni kamera. Shi nenge ki lu mi ga go, mama mar u, ka mama mar u ga nan, because inja you ne ngi too different from the rest of us. Fake life wou ne ngu too much. Mo ngu no so, no so kpa na live fake life ga. I kaa ga, u fake it till you make it. Chinga na ga. Me gbe ko tôô mo tu ha ki pe wine. So they'll snap, you post on Facebook. Mba mba kwa wo ki ya, they start feeling intimidated. Er u ngu enjoy in time in Lagos, mba nongo nga. Ka we mo tindi we ga, Wan Gaav, me m tindi we ga. De yila mo Wan Gaav. De yila mo Wan Gaav. De yila mo Wan Gaav. Brother, m soo kwagh la ga, mo me neighbors av ve ungwa, mo mba nyôr hen ha. De kaa Wan Gaav, yila mo Dorcas. U za va a iti Dorcas hana? M va a iti Dorcas, una lu ne English name. Ka an a fe hen ya iti Dorcas? Me na ngu hen, ngu ka hen ya ga, ka hen Lagos. Nyan wa nyôr hen a mo wa we ya we Dorcas, Dorcas. Fa kwagh mba teman hen le ni. Mba kaa fake life, fake life, fake life te. Unzwa bila we Dorcas. Mba nyôr, mba una nyôr heen. This to start with, ji ne kos u lu teman sha mi ne. That's where come kon wou je ne. Ka gwa nenge gbe ga me tôô me za we jiri ge una nenge. Yô ba gene bu ri kiriki ne. Eh? Ka mo ti na ri kiri na we inyar ga. That's where we unongo kwa. Mba upcoming. Wo za nenge ti ge wo so ne ipe yo m tsa ke. Ka ko sa. Ken ishima you ngu nôngon kwagh ngu ki iyol inja. Ne ko lu teman sha mi we kam kono ne. Mo no beno. Lega we ni video we na. Nenge, let me advise you, brother. The strength. No, once, once, tile. Once a Wan Gaav, we didn't have our advice. Strength u lu using wer u live fake life. Energy. Energy u lu wan wer u live fake life. Akala ko u eren ne, na u use energy, na u za hustle. Ker inyar. U tema kpa yô, ka kala ko u eren ne ga. How many hours u tema hen ga? Nde u za tôô mo va nyôr mo hende za na tôô mo no mo ile hingo mo hengo. Se ba la kom kono se be go ba tôô mo su ngu han ki botu. Just to, I don't even know. Ne no mo sha mo me kom wele ya. Mo ka fa ko mba teman sha hen ya u we ne ga. Video le no de. Mo rubber chair ko fa tyô u lun mi ken you ga, rubber chair. Rubber chair. Tugh mbu ile ya m tsa hen koti. We kyo zo koti ni m tsa ha. Eish. U yange m va Lagos ya m tsa hen under bridge. Na the fake life. Fake life. Like how the fake life. Yange m va Lagos ya m tsa under bridge. But why you assembly with POP? M tsa POP wo wala m tsa under bridge. You look at what is despising the days of little beginning now. So wo suya. Ai je ba e kone hen ya. So, or a soo ga ape i lu je la. Bon bu Lagos na bu enjoy you ya separate lo. Una la ko ke man je. U fa inja i we dango via ya. M tema heen just mu chi ne chi. Yes o. U bee ne. Ona mbu va ha yam yam ne ka kpôr kpôr ne ma. Or la de mi ne yila back. No no go wa tu mo shem no video call. Ka an a? M soo, Wan Gaav, ape ôôn iyol. De yila mo Wan Gaav bi o. M soo ape ôôn iyol. M soo ape ôôn iyol ga. M nenge kwagh ki iyol ga. Na m ôô iyol hana? Na u de tugh mbu a ile tsô u ôô iyol. Eh? Na u de tugh mbu a ile tsô u ôô iyol. You know what, tsô u ôô iyol ken won. Wait. Ka u nder je u ôô iyol ga zan zan u kegh wer tugh mbu ile before u ôô iyol ye? Ka m nder m ôô iyol tugh tugh. A chu shem ken yo ka ingen u due ôô iyol ti le ken won. A fi mo za ken online me a ti bu do. Ma ka iyange mi ôôn je. Wa ishima da kisim ken o lo nga ha. Na ikyundu yô. O tio. Wa o lo ve na. Have you forgotten that we were all the way from over how many hours ndo hen motor? Na m za m za wala ngahari u fa her u tsem m ôô iyol. Na wea lu a nyôr ga ye. Wea lu a nyôr ga ye. Wa ishima. Yo lu chuku wa u ôôn iyol. A ngi kwe nge yo ôôn ni ma kuma yo iyange ne. Yo lu chuku na u ôôn iyol. Brother, me yila mama. Mo mer de yila mama ga. Me yila mama because ka just day one je ne. Mo cha cha ni day in one day te pa me ga. M kaa mer de yila mama ga o. De ôôn iyol ga zan zan tugh. Wan Gaav, de yila mama ga o. De yila mama ga o. U se a tôô fon yila mama. M ôr u. U yila mama ka we u fa iyol. Ka va we hunda ne mo mbe kwagh shi va bugh hunda ne we ngu u gbe lu wan kwagh wa u eren via.